Svng paq mvrà shóngshø̀ng we pè mè nvmchv̀ng ma, vlìvm we rvtø̄ taq, shvbin koqkv́m pè Francis nø, Muslim nı̀ gvzà vl we Irak mungdàn svng di we lòng svng nøngmaq yv́ng nunshì. Wedø Irak mungdàn svng di we kèní lo we mèpvng, Vatican mungdàn yv́ng høq we rvtø̄ taq, shvbin pè í, Irak mungdàn yv́ng vl we vsvng rì nvng svmaré rì shvngbe svng nønggø̀n zí we angó tøda yv́ng nønggø̀n zí we mungkà tut svng nøngmaq yv́ng nunshì. Shvbin pè í kadø shø̀n ma wa nø mungkàn kèní svmaré rì nvng Irak mungdàn kèní svmaré rì shvngbe svng gvzà oqà wa mvyǿnge. Irak mungdàn kèní svmaré rì nø dvshà mvhøt we tvrà angpv̀npv̀n vdùng yv́ng cv̀mré galo lòng svng wàò rì gø íe. Welòng nø vsvng lvpat svng shóngshì we vpø̄ we nøt mvcø̀n rvt gø íe. Wedø í we svmaré rì svng gvzà vpø̄ ràe. Angmaq svng dvgá vkø̀nyé rì gø gvzà zí ràe. Wa nø gø shø̀n ò. Vrá nø shvbin pè kadø shø̀n ma wa nø Irak mungdàn nø ngàó nøt mvcø̀n vdùng kèní kadvgvp gø vnalv́m tvrà màvl. Tiq gǿ nvng tiq gǿ vrv́m vrá shì nø mungzøl we tvrà vhv́nglv́m tvrà dvpvt bv̀nlì wa ràe. Mungdàn vsvng kagǿ svng gø shvngōshì we tvrà vgá mò we tvrà mèwa nøng wa nø shvbin pè í angó tøda yv́ng nønggø̀n zí we mungkà tut svng nøngmaq yv́ng nunshìe. Shóngshø̀ng we pè mè nvmchv̀ng ma vsvng gǿ vrv́m nø gvray mv́l dvmø vpǿ tvng we rì wa íshàe. Vsvng wa we rvtø̄ cv̀mré rì, cìlvngré rì, svmaré rì, lvngaré rì, shaqré shaqtvng rì wa nø shvngbe kaq nøngmaq shø̀n ò tvrà íe. Kv́m nø tvrà tiq wv̄n yv́ng nø lvngaré rì kaq téwa vpø̄ ò nø svmaré rì kaq vpø̄ we tvrà màvl we svng gø nøngmaq yv́ng nunshì we tvrà íe. Nøngmaqó vnvm chvngrì Muslim rì vdùng yv́ng wedø í we tvrà téwa yv́ng nunshìe. Muslim vnvm vchvngrì vdùng yv́ng lvngaré tiq wv̄n nø svmaré vshø̀m vbì gǿ gø lushì nø cv̀mré rì wedø galo lòng svng gø nøngmaq yv́ng nunshì we tvrà v̄le. Vrá nø svmaré rì kaq dvshà mvhøt wàò tvrà rì nvng lvngaré rì dø dvgá vkø̀nyé rì mvzíò mvlónò tvrà gø nøngmaq yadø í we tvrà Muslim rì vdùng yv́ng gø nøngmaq yv́ng nunshì we tvrà íe. Wervt nø wedø í we vdùng yv́ng shvbin koqkv́m pè nø Irak mungdàn svng di we mèpvng angó tøda yv́ng yadø nønggø̀n zí we tvrà íe. Shvbin pè í shø̀n ò mungkà nønggø̀n zí we tvrà nø gvzà vpø̄ we lòng gø nøngmaq íe. Gvzà vpø̄ we lòng í we svng nøngmaq shá nunshìe. Mungkàn kèní svmaré rì nvng Irak mungdàn kèní svmaré rì shvngbe svng gvzà oqà wa mvyǿnge. Irak mungdàn kèní svmaré rì nø dvshà mvhøt we tvrà angpv̀npv̀n vdùng yv́ng cv̀mré galo lòng svng wàò rì gø íe. Welòng nø vsvng lvpat svng shóngshì we vpø̄ we nøt mvcø̀n rvt gø íe. Wedø í we svmaré rì svng gvzà vpø̄ ràe. Angmaq svng dvgá vkø̀nyé rì gø zí ràe. Wa nø shvbin pè yadø shø̀n ò lòng svng nøngmaq yv́ng nunshì we tvrà íe. Shvngbe svng oqà